Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti ateate, roha dohot pingkiranmuna be, di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita. Hata ni Debata na gabe ojahan ni parsaoranta di Natal Umum di bagasan borngin on, hujaha ma di hita sian Mateus 1 ayat 18 ro di 23. Mateus 1 ayat 18 ro di 23, songon on ma didok, tangihon hamu ma. Ianggo hatutubu ni Jesus Kristus songon on do. Uju oroan ni si Josep dope inana si Maria i, gabegabean do ibana sian Tondi Porbadia, andorang so masipadonohan dope nasida. Ala parroha na bonar do si Josep na mangoro si Maria. Ndang adong rohana paurakhon nasida. Gabe ditahi rohana nama naeng sirangkononna songon i. Alai di na songon i dope tahi ni rohana, diida ma di nipina surusuruan ni Tuhan i na mandok tu ibana: O Josep, anak ni si Daud, unang alang roham mangalap si Maria, gabe donganmu saripe muse. Ai na sian Tondi Porbadia do na naeng tubu di ibana. Tumubuhon anak ma ibana, Jesus do goarna bahenonmu. Ai paluaonna do bangsona sian angka dosa nasida be. Masa pe sudena i asa jumpang na hinatahon ni Tuhan i marhite sian panurirangna na mandok: Ida hamu ma, gabegabean do na marbaju i. Tubuan anak ma ibana, jala bahenonna do goarna Immanuel, lapatanna: Donganta ma Debata. I ma sahatna. Hamu angka dongan, laos di tingki on ma hupasahat hami horas-horas Natal sian sude pimpinan ni HKBP, Ompu Ephorus, Sekretaris Jenderal, dohot kepala departemen, songon i nang parhobas ni distrik na adong di Distrik 19 Bekasi, tu hita saluhutna, laos dohot ma sian hami sekeluarga, ahu Pandita Mangatur Manurung dohot inanta boru Nainggolan dison do nuaeng, dohot dua dakdanak baoa di hami. Alani i hupasahat hami ma selamat Natal ma di hita saluhutna. Jala asa songon na mangkirpasi, molo hudok sian jolo on, nunga ro Tuhan i tu tongatonganta, sude ma jo hamu mangalusi: Donganta ma Debata. Boi do? Nunga ro Tuhan i tu tongatonganta. Bahen, tor boi do ate, tanda do na las roha na marnatal on. Ni on ma jo na i luar on tabereng. Boha do, tarbege do naeng di luar i? Tarbege, antong alusi hamu ma: Nunga ro Tuhan i tu tongatonganta. Songon na slow do suara ni halak on ate. Manang na iboan angin i do nuaeng na rohangku di bagasan. Sahali nai ma, sude ma hita: Nunga ro Tuhan i tu tongatonganta. Na laos sian i ma humulai jamitangkon. Manang na boha pe na taboan pangkilalaan, molo jumpang angka na pinaima, jumpang angka na jinalahan, dioloi angka naung dijanjihon. Toho do? Ai i do banda jut roha mamereng jolma na holan na ingkar janji. Anggo di borngin on, tangkas ma olopolop, tangkas las ni roha, ala boha? Aha naung jinanjihon ni Debata, nunga saut i tu tongatonganta, ai nunga gabe jolma tubu Ibana di tongatonga ni ngolunta. Sehingga Tuhan itu adalah Tuhan yang layak dipercaya. Apa yang Dia janjikan selama ini, Dia benar-benar tepati. Ndang adong na jinanjihon ni Debata na so dipasaut. I do umbahen na intor ro ende ni punguan ama on nangkiningan, intor marpuratak nasida na mangendehon i. Pujipujian ma di Debata. Haleluya. Jala ingkon on do olopolop. Alani so tung adong jolma na jumpang di Natal na songon on, sai tong di bagasan budompong, sai tong di bagasan kesusahan, sai tong di bagasan na tumatangis, sai tong na di bagasan pandelean. Tole, cek be ma jo bohina, boha? Berbinar-binar do bohinu ai. Maro, segar do. Ai unang ho marnatal tuan nami, tole ma, asal ma na i gareja iba, laho do nga sotung so laho iba inna roha buti, alai pingkiran sude tu na i portibi on. Alani do, molo didok donganta Debata, Dia hadir di tengah-tengah kehidupan kita, Allah itu hadir di tengah-tengah kehidupanmu, Allah itu hadir di seluruh kehidupanmu. Ndang dao be, ai nunga di tongatonganta Ibana. Holan on i do, boha do partubuna i. Kan i ma na naeng siberengonta sian turpuk on. Ternyata peristiwa kelahiran Yesus itu adalah peristiwa yang bisa membuat orang yang tidak mengerti bisa salah paham. Ai bayangkon hamuna ma, holan martunangan dope si Maria dohot si Josep. So hea dope pajumpang, nga hamil itu. Dan ini pasti mengagetkan banyak orang. Didok bahwa Maria dan Yusuf itu masih bertunangan, alai tor ro ma berita nunga gabegabean si Maria, so hea dope masipadonohan. Au iba na hubayangkon songon on. Atsugari di zaman modern, di zaman multimedia, di zaman teknologi na canggih on masa on, nga gabe konsumsi ni Facebook on. Apalagi tu angka na nyinyir, tu angka haters, hatop do haluar di status. Ternyata hamil duluan. Ai tor i do cerita on, antong. Manang ro ma dongan na baoa mandokhon tu si Josep, laki-laki tidak laku. Manang ro ma muse pandohan na mandokhon, tidak suci lagi. Asa bereng hamuna ma, sude ma on buti. Alani do boi do dohonon, Yusuf pasti terpukul dengan keadaan ini. Ise barani manjalo? Ise pribadi na olo dihianati oleh sang kekasih? Boha, adong dison na poso? Imana mau dihianati? Na hansit ni, kawan. I do umbahen na adong jolma marhallet tolu hali, marhallet tolu hali dihianati, ujungna ndang mangoli be sampe saonari. Ipataon-taon imana ma na masa i. Naeng dohononku, suasana hati ni si Josep on do pasti gundah na songon i. Jala satabi angka inang, boha? Olo do ho parumaenmu so saut dope nga hamil duluan? Ba sada i ma iba. Sihataon ni deba i. Alani tolong, laos on do paingotonku bagi remaja dan pemuda sekarang ini. Jaga kualitas dirimu, jaga hadirionmu. Apalagi sekarang ini seks bebas sepertinya sudah menjadi konsumsi yang tidak bisa lagi kita hambat dari zaman ini. Ujungna pergaulanta i boi marusak i. Na naeng dohononku, asa tahilala do suasana i. Asa tahilala do pangkilalaan ni si Josep i. Bagaimana dia menghadapi situasi yang benar-benar mencekam i. Aha ma dohonon ni jolma? Aha ma dohonon ni masyarakat? Aha ma dohonon ni deba? Atsugari masa di Harapan Jaya on i, sogot i pasar an, ina masihataan. Ai iboto ho do parumaen ni si Manurung i? Ai boha, nga hamil da. Dah, ai ndang parari Kamis tahe inanta i, ai ho pe iong parari Kamis, suda songon i deba. Asa bereng hamu do nyinyir ni jolma mangkatai on. Hape molo hea hamuna tu Jerusalem, ai perkampungan ni si Josep dohot si Maria i perkampungan kumuh do i. Jala boi memungkinkan tu situasi na songon i, ai boi do masigorabut i. Na naeng dohononku, ini menjadi cepat dalam bahan percakapan di tonga-tonga ni masyarakat. Bereng hamuna ma godang ni tekanan i. Secara pribadi dia sangat sulit menerima. Lalu apa kata masyarakat? Itu stigma yang sangat negatif di tengah-tengah kehidupan ini. Alai bereng hamuna ma, boha ma sikap ni si Josep mangadopi i? Atik pe didok do, sanga ma naeng sirangkononna songon i. Alai ternyata Yosep itu adalah Yusuf yang benar-benar memiliki jati diri yang kuat. Na on ma pesan Natal naeng pasahatonta marhite jamita on. Na parjolo, orang yang merayakan Natal adalah orang yang memiliki hati yang tulus. Jangan gampang mencemari siapapun. Nga be? Halak na marnatal, i ma halak na memiliki roha na bonar, ndang murano ni mangkatai, mencemari ngolu ni manang ise pe taho, sekalipun dia tahu itu salah dan tidak benar. Tidak ada hidup yang sempurna. Pergumulan dan kekurangan-kekurangan pasti ada di mana-mana. Sehebat-hebatnya orang merancang sesuatu, hasil tidak pernah persis seperti apa yang kita harapkan. Toho do? Boha, na so ikelola hamu ngolumuna on, na so ijaga hamuna sude, na so itangiangkon hamuna. Tapi lihatlah, pergumulan, penderitaan selalu ada di mana-mana. Yang menekan kita selalu ada di mana-mana. Na so berjuang dakdanak i, tapi kenapa selalu gagal? Na so itangiangkon ho rumah tangga ni anakkonmi, tapi kenapa selalu ada benturan-benturan di sana sini? Gabe toho ma hata ni Debata, Jesaya 55 ayat 8 sampe 9 i. Sebab rancanganku bukanlah rancanganmu, dan jalanmu bukanlah jalanku, demikianlah firman Tuhan. Seperti tingginya langit dari bumi, demikianlah tingginya jalanku dari jalanmu, dan rancanganku dari rancanganmu. Na naeng dohononna, manusia itu memiliki keterbatasan. Ndang adong jolma na singkop. Tuhanlah yang menentukan segala sesuatunya. Alani aha pe disangkapi jolma, Debata do manontuhon. Tapahami jo. Ndang adong dohot na di lambungmi pe, ndang jolma na sempurna i. Alai berusaha do i manjaga hadirionna. Ndang jolma na singkop sude angka na di bagasan ngolum on, ndang na so dipature i pangalahona. Alai boha do hita memiliki kualitas hati yang benar-benar tertata dengan baik? Dohononku do da, wajar do ho kecewa, wajar do ho sakit hati, wajar do hansit roham, wajar do ndang boi da jalomu angka na masa i. Alai dohononku ma, seorang yang memiliki hati yang tulus, dia akan menata dirinya sehingga dia tidak gampang mencemari, merusak, bahkan melemahkan kehidupan siapapun yang ada di sekelilingnya. Baen ma jo, inang. Holan jut roham tu amanta, aha ma ipandokkon ho? Tu amanta dope, ndang tu amanta ni halak. Aha ma idokkon ho? Eh, ama-ama sian dia ma nuaeng on? Ba i aha do dohononmu, ama-ama sian dia, cintam do i. Ho do mamillit i. Alai bereng hamuna ma mura na i haluar hata i. Ndang ho do i punguan ama ma jo sinungkun, anggo endemuna i, ke nga sahat banua ginjang i. Ba do molo jut roham mamereng na i lambungmi, boi dope hata positif haluar? Ya. Memang da, bapak ni on pe hutanda do hita. Tarsarupa ma tu pangalaho ni bayo. Pekon hamu ma. I tor sude do sega. Alani boha do bahenonta menata on? I do na nimilikan ni si Josep. Hape boto hamuna do, dalam hukum kejahudian, molo adong tunangan na so setia, ada hukumannya. Hujaha di hita Ulangan 22 ayat 23 sampai 24. Apabila ada seorang gadis yang masih perawan dan yang sudah bertunangan, jika seorang laki-laki bertemu dengan dia di kota dan tidur dengan dia, maka haruslah mereka keduanya kamu bawa keluar ke pintu dan kamu lempari dengan batu sehingga ia mati. I ma hukumanna. Jadi, molo adong na bertunangan, mengkhianat, hape nga tunangan, bawa dia keluar, semua orang melempari batu sama dia. Alai diulahon si Josep boi. Daong, dia benar-benar menjaga hatinya dengan baik. On do na naeng paingoton di jamita on tu hita di malam Natal on. Boha do, jaga roham, jaga hadirionmu. Ndang boi alani hansit ni roham, ndang boi alani kekecewaanmu, gabe lomo-lomom mandok sidohononmu. Hujaha ma di Kamus Bahasa Indonesia, tulus artinya adalah jujur, bersih hatinya, rela, dan tidak pura-pura. Jadi molo di bahasa Inggris, idokkon ma candid. Iboto hamu do, molo iboto dokkon marpoto candid. Ai tarsongon au jolo do nangkin sude hamu mamotoi. Ujungna annon berengonmuna ma hasil. Ba songon on do asli ni bayo i hape bah. I ma nangkin tidak ada pura-pura. Itu apa adanya. Na naeng dohononna, ketulusan hati itu adalah hati di mana dia bisa menata hatinya, jujur apa adanya. Sarupa ison dohot ison. Ini yang dia jaga dia, sehingga ketulusan hati itulah yang membuat Yusuf mampu menjaga kualitas kata-katanya kepada Maria yang benar-benar sudah mengecewakan dia dalam kehidupannya itu. Wah, boi do hita sahat tu titik on i roham? Boi do ho apa adanya? Manang boi dope hata pasu-pasu pasahatonmu? Boi dope hata las ni roha pasahatonmu? Boi do hata-hata na menguatkan dope haluar sian ho? Ini yang merusak persekutuan kita. On do na merusak relasi kita. Ini yang merusak rumah tangga. Kata-kata tidak pernah bisa kita jaga. Kata-kata kita sering menjadi kata-kata yang merendahkan, kata-kata yang melemahkan, kata-kata yang benar-benar membuat orang lain sampai terpuruk. Alani tolong ma jo da. Iboto hamu do nangkin kesulitanta, dungkon kaluar minggu parjolo dohot minggu parpudi on. Hansit do roham. Terganggu do ho. Au pe satonga jo misalna. So tung adong manurathon i tu Facebook sogot da. Hita na murani. Toho do ho kecewa. Beko hamu ma jo. Ai masa do na so pestam do i. Garejam do gareja on. Bah, do ma garejam do. Boasa hatammu. Boasa pamasukonmu tu Facebook? Boasa tihammu? Bereng hamu jo sintuamuna do. I do. Hea do hansit roham mamereng sintuami? Aha ma idokkon ho dungkon hansit roham? Asal la sintua do i. Ho ma jo sintua ho asa hubereng. E na ibaen do. Na ma jo kamatona te amang. Ai na rimpu hamu da do ende nangkiningan i alani latihan do i. Molo ndang alani latihan nasida, ndang boi non i. Alai holan sala i nangkiningan, aha ma dohononmu? Anggo sitan ni amanta jabunami on latihan torus. Alai holan i do na binotona i na bere buti na untung do jago hamu amang i do. Anggo ndang do ala na so boi tajaga rohanta, ndang boi tajaga hadirionta, mura ma hita mangkatai. I do ma na hudok nangkiningan. Molo ndang na tulus hati si Josep. Pasti do i melapor, sudahlah Mak, gak cinta lagi aku sama itu. Saya carilah yang lain ya. Idorong muse omakna, tole ma. Adong gobi boru menurung nasing san, i ma itu boru. Sina yang dono ku namar Natal ndang songon i. Tole ma. Jalo. Pompom. Abe. Baru kamang, boi do. Ai nuaeng pe ama-ama nga repot, tuan nami. Nga olo ama-ama unnyinyir. I do. Nga i ai atehe hamu, nga i ai bereng hamu ama-ama. Gabe ama-ama manggosip. Anggo i memang sahit na bali do i sarinata. Boha do baenonta manjaga on? Di jabu pe songon i ma da. Siapa di sini keluarga baru? Tolonglah. Kau boleh kecewa dengan suamimu, tapi jangan berbicara negatif tentang suamimu kepada mamamu. Mak, gak tahulah helamu ini. Kenapa, boru? Gak seperti yang kubayangkan, Mak, matilah aku. Idorong muse mamana tongtong. Ah, ndang songon i boru, dah, dah, dah. Oh, holan ho do borungku ho. Ai boha aku roha. Gak, gak suka lagi aku, Mak, tersiksa aku. Tole ma. Molo so lomo be roham, tuntun lomo. Dia ma las ni ma. Inna muse i manto. Na naeng dohononku, boha do manjaga. Apalagi di jabu da, tolong. Nga na marrumah tangga nuaeng on, ndang alani parsoalan na balga be cekcok. Alani parsoalan na kena gilling-gilling ma. Daong, amang, memang parbada-bada nian tane jabu nami on, inna. Ialo ho do, terpaksa hualo, sarupa parbada hamu. Alani sijaga na di mana be ma, roha on do paturehon. Saya harus memiliki ketulusan hati. Seorang pintar bernama Rich Edison pernah mengatakan ini, sukses berawal dari ketulusan hati. Hati yang tulus tidak akan pernah menyebabkan kita kehilangan sesuatu. Abe, molo naeng sukses do, o pareso, ula ulaonmu tanpa menuntut apapun. Santabi buat generasi muda. Au ndang huboto, na sering masa di hita, karejo sonari son, 3 bulan nai pinda muse tu son. 3 bulan nai pinda muse tu son. Ala boha? Sai adong konsep tidak pernah puas. Ulahon ma jo. Saya harus mengerjakan ini sebagai ketulusan hati saya, tanpa ada paksaan dan tanpa ada mau mengambil muka dengan siapapun. Diula ma buti. Jala au dohononku do da, on do ciri ni halak Batak mangaranto na jolo mambahen hebat. Ate angka amang na tuatua i son. Boha, aha huroha iboan ho di sakitan mangaranto? Holan ketulusan hati. Laho tu jabu ni keluarga, iula siulaonna i. Icuci piring, icuci abit ni parjabu i, ipel jabu ni parjabu i. Ndang adong boi arpon. Anggiat ma boi menghasilkan yang terbaik. Holan i do. Anggo sonari boha, boi dope? Be i ma, holan i ula saotik. Eh, ereng ma da boha. Las songon perasaan ni tulang on da boha. Nga husimir sipatuna boha. Ho, sada i ma i. Molo au haduan ndang songon i au, ina umpara dope ho an. Alani on do sipatureonta i bagasan ngolu on. Dan inilah yang membuat seorang Yusuf itu mampu mempertimbangkan dengan baik tentang statusnya Maria itu. Lalu na paduahon, pesan yang kedua melalui Natal ini, hiduplah selalu berdasarkan kebenaran firman Tuhan. Ketulusan hati tentu tidak bisa dipisahkan dari relasi dan hubungan yang benar dengan Allah. Bereng hamu na di tongatonga ni kegalauanna i, tu ise ma tinggil si Josep? Tu hata ni jolma do, manang na tu hata ni Debata? Tu hata ni Debata. Ro ma di nipina mandok songon on, "O Josep, anak ni si Daud, unang alang roham mangalap si Maria, gabe donganmu saripe muse. Ai na sian Tondi Porbadia do na naeng tubu di ibana. Tubuhon anak ma ibana, Jesus do goarna bahenonmu. Ai paluaonna do bangsona sian angka dosanasida be." Hata ni Debata yang merubah keragu-raguan menjadi kepastian. Hata ni Debata do mambahen si Josep merubah keputusanna. Ndang adong be rohana paulakkon si Maria naung gabegabean i. Alai marhite hata ni Debata i dipastikan ibana bahwa apa yang dirancang oleh Allah, itulah yang terbaik di bagasan ngolu. Na naeng dohononku songon on. Boha do tuminggil hita sian tu hata ni Debata sian na di portibi on? Ingkon hata ni Debata i do na mambahen halak na porsea di sepanjang ngoluna, na mensetir ngoluna di dalam perjalanan kehidupan ini. Unang adong na asing. Alana hata ni Debata i do hata hangoluan. Hata ni Debata i do hata hasintongan. Alani boha do halak na porsea ingkon akrab tu hata ni Debata. Au ndang huboto, sai huhangoluhon do on. Molo nunga partangiang, sijaha hata ni Debata, sada keluarga di bagas, yakinlah keluar kualitas anak-anaknya pasti menjadi kualitas yang terbaik. Molo marojahan tu hata ni Debata do ngolu ni jolma i bagasan portibi on, dohononku do, ketika dia mengalami kekecewaan pun, hata na haluar pe hata pasu-pasu do. I do umbahen na tauji be ma jo angka inang da. Boha, sanggup bo ho manurathon hata ni Debata na uli na binegem i di WhatsApp-mi, atik pe ndang pas tu pangkilalaanmu ngolu ni keluarga? Ingkon on do na mensetir hita. Alani do dohononku ma songon on. Halak na mangolu di hata ni Debata, dialah orang yang tidak akan melihat hal-hal yang negatif di masa lalu. Hata ni Debata do paingothon i. Ndang adong jolma na so adong hahuranganna. Ndang adong jolma na so adong kelemahanna. Alai saleleng mangolu ibana di bagasan hata ni Debata, dia akan gampang melupakan itu dan dia akan berjalan ke depan. Filipi 3 ayat 13b. Tetapi ini yang kulakukan, aku akan melupakan apa yang telah di belakangku dan mengarahkan diri kepada apa yang di hadapanku. Abe, ilupahon ibana do na di pudi. Alai tu jolo ma ibere. Alani Natal on paingothon, sudahlah. Tahun-tahun yang menyakitkan ini sudah berlalu. Lupakanlah. Yesus yang lahir malam ini adalah Yesus yang sudah ada bersamamu. Itulah yang menuntun kamu ke masa yang akan datang. Amin. Abe da. Sotung maos be diingot-ingot. Apalagi angka inanta, hudok ma. Halobian ni inanta sian amanta, parningotanna i ma tajom. I do, anggo amanta on mura do lupa. I do, baen na ro i jamitangku Natal, unang lului, siapa di sini anak-anak? Jangan pernah cari uang yang ketinggalan di kantong mama. Tapi uang akan kau dapat di kantong bapakmu. Karena bapak ini sering lupa. Alani ingot ni inanta on ma, persoalan na taon i pe tong dope diingot. Kuingat dulu malam Natal tahun lalu, inilah kata-katamu. Abe, angka na tabo-tabo i ma ingot. Na mambahen hansit i lupahon ma i sude. Tu joloan ma tabere. Amen. Alani ndang adong be na manorati ho manang aha i bagasan portibi on. Na paduahon. Akuilah Dia di dalam segala hidupmu. Amsal 3 ayat 6. Akuilah Dia dalam segala lakumu, maka Ia akan meluruskan jalanmu. Pasti-pasti do hata ni Debata. Molo naeng lurus do dalanmu tu jolo, akui Debata. Molo naeng tingkos do pardalananmu tu jolo, mangolu ho di bagasan hata ni Debata. Molo naeng lancar ro sude siulaonmu tu taon na ro, tu angka taon na mangihut, hata ni Debata, Jesus naung gabe jolma i, ingkon i do na mengendalihon ngolum, ndang adong na boi mengendalihon ngolum so holan hata ni Debata. Abe, pikiran boleh ada, pengalaman boleh ada, kemampuan akademis boleh ada, tapi ingat, satu-satuna na mengendalihon ngolum, yang membuat jalanmu lurus, holan hata ni Debata. Ibereng hamuna do si Josep i, aut sugari marsalpuan hian hatana, boha, tabo ma ibana dungkon saut tu si Maria? Daong. Alai ala mangolu do di bagasan hata ni Debata, ndang adong sanga na marsalpuan. Dia benar-benar berjalan dalam jalan yang benar. Alani hata ni Debata. Hatami do sulu-sulu ni pathu jala hatiuron di dalanku. Portibi on golap do on. Ndang tarboto ho manang na songon dia. Na mandalani rumah tangga on pe songon i do, na marmasyarakat on pe songon i do. Alai saleleng hata ni Debata na ibaen ho senter, disi ma. Ahu ndang huboto molo setiap penyalaan lilin Natal na songon on, aha do na mambaen hamu benar-benar merasa khusyuk hian. Apalagi nang na di jolo on nangkin i, tung benar-benar do dihayati ibana, huida ende Sonang di Borngin na i. Ala boha, marhite lilin i, cahaya i terpancar tu pangkilalaan. Bah, ndang adong na sonang hape uju ro Jesus i mandapothon hita i bagasan ngolu on. Ndang adong na tumabo sian i. Alani ingkon on do mengadamkan. I do umbahen na tolong ma jo tuannami. Sotung adong jo parmurukhon nanggo apala dua ari on da. Boha, boi do so tatahan. Minimal nanggo apala Natal paduahon on. Tatahan be jo da. Ndang ho tu annon i parkiran, na olo do muse haluar i. Holan solot motormu. Boha, boi dope. Hata ni Debata i ma hangoluhon agar jalanmu lurus. Ai biarhu, sunggora bereng bayo manang aha. Ibaen i bereng hamuna tema Natal taon on luar biasa. Kemuliaan bagi Allah di tempat yang maha tinggi, damai di bumi. Alani molo hata ni Debata do, aha pe na masa di bagasan ngolu, ingkon do yakinanmu itu harus menjadi kemuliaan bagi nama Tuhan. Tabo ma na mangolu on, tabo ma na marnatal on. Na mangihut ma, yakini. Bahwa Tuhan peduli akan hidupmu, siapapun kamu, apapun dosamu. Sahali nai hudok, siapapun kamu, apapun dosamu, orang yang hidup dalam firman Allah, dia yakin bahwa Tuhan sangat peduli bagi dia. Iboto hamu do cerita ni si Junus tahe, na so mangoloi parsuruon ni Tuhan i? Alai aha ma i bagasan tangiangna? Di Junus 2 ayat 2 idok songon on. Dalam kesusahanku aku berseru kepada Tuhan, dan Ia menjawab aku. Dari tengah-tengah dunia orang mati aku berteriak, dan Kau dengarkan suaraku. Bereng hamu, sian perut ikan i do tangiang on. Dia berdosa, tidak mau mengikuti perintah Allah, alai barani do imana sian butuha ni ikan i martangiang. Dalam kesusahanku aku berseru kepada Tuhan, Ia menjawab aku. Dari tengah-tengah dunia orang mati, aku berteriak dan Kau dengarkan suaraku. Dosa, hahurangan, hagaleon, ndang hea iparetongkon Debata. Alai balga do asi ni rohana i, ditangihon do ho di bagasan ngolum. Jala panangihonon ni Debata na umbalga i ma, i ma na binaritahonna nuaeng na tu hita di bagasan ngolu on. Tuhan yang menjadi manusia itu, Tuhan yang datang dalam Yesus Kristus itu adalah Tuhan yang membuktikan bahwa Dia ada di pihak. Alani do na patoluhon sian turpukta on. Sekaligus pesan tu hita, hiduplah selalu dalam penyertaan Tuhan. Immanuel, Debata do donganta. Ndang huboto adong do seorang pengarang lagu mambaen, mereduksi Debata do donganta on, ibaen imana songon on. I jolongku Tuhan i, i siamunku Tuhan i, i hambirangku Tuhan i, i pudingku Tuhan i. Dia meyakini bahwa Tuhan yang menyertai itu adalah Tuhan yang berada di dalam sekeliling kehidupannya. Alai holan on i do. So tung irimpu hamuna, molo donganta ma Debata, na so adong be parsoalan ni ngolu. Godang parsoalan, godang parungkilon, alai halak na mangolu di bagasan pandonganion ni Debata pasti berbeda kualitasnya menghadapi seluruh penderitaan hidup itu. Halak na meyakini bahwa Allah itu adalah Allah yang hadir di dalam kehidupannya, dia pasti memiliki sikap yang berbeda dalam rangka menghadapi semua kesulitan itu. On do gogonta marhite Natal on. Nunga ro Tuhan i mandapothon ho. Nunga ro Tuhan i mandapothon bagasmu. Disi do sude angka parsoalan i. Alani i ingkon barani ma hita mandokkon songon na nidokkon ni Raja Daud. Sekalipun aku berjalan dalam lembah kekelaman, aku tidak takut bahaya, sebab Engkau besertaku, gadamu dan tongkatmu, itulah yang menghibur aku. Nga be, godang sitaonon i, godang parungkilon i, godang na manosak i. Tapi katakan, sekalipun aku berjalan dalam lembah kekelaman, aku tidak takut bahaya. Jala laos on ma, halak na mangolu di bagasan hata ni Debata, dia tidak boleh takut menghadapi apapun dalam hidup ini. Jamitanta narian i kan tabo hian do. Alai songon tahe marminggu do hamu nangkiningan? Ai ahu ndang huboto. Ise ro ahu nangkiningan husungkun ma. Ai marminggu ahu nangkiningan i Rawalumbu. Biasana i Rawalumbu i na godang-godangan parminggu. Ibaen ma tolu hali parmingguan i, satonga-satonga do gareja i. Dungkon i, padangkoto tor sore nai tor songon on ma ra godangna. Ia husungkun ma nangkiningan dison. Ba do parminggu na sogotan. Tong do sepi, Amang. Inda. Ala konsentrasina tong na marnatal on na ma dang i do. Alai naeng dohononku jamita nangkiningan i. Pir ma tondi. Jala ingot hamuna tu si Maria pe di tingki ro suru-suruan i, aha idok? Jangan takut hai Maria. Tu angka parmahan i pe aha idok? Jangan takut. Biar i do na gumodang i bagasan ngolu ni jolma on nuaeng. Mabiar mangadopi masa depan. Mabiar mangadopi ngolu on. Ai bereng hamuna ma so arga be ngolu ni jolma nuaeng. Ingot hamu do na i Jakarta, i Jakarta Selatan do tahe, i na marbadai amanta i dohot inanta i. Inanta i ujungna dirawat di rumah sakit, opat anakkonna i langsung dibunuh. Bereng hamu do ngoluna i. Aha na so mabiar be ibana mangadopi ngolu on nuaeng? Nyawa itu tidak berharga lagi. Na mangihut, mardakdanak pe dohot so mardakdanak nga sarupa biar ni jolma nuaeng. Sotung so adong keturunan. Alai santabi, ise sonna naung leleng marrumah tangga, ndang dapot dakdanak dope, Tuhan memberkati ya. Songon on taon i tubuan anak ma ho. Hansit do i. Ibagasan biar do jolma. Alai mardakdanak pe nuaeng jolma, tong do ibagasan biar. Coba jo anak be haluar sian jabu, ndang adong kabarna. Biarna so tanggung. Alani ro ma turpuk on, donganta ma Debata. Molo nga donganta Debata, jangan ada bikin kamu takut dalam hal apapun di dunia ini. Bagi remaja dan pemuda, jangan takut masa depanmu. Sekalipun persaingan banyak, bersama Tuhan masa depanmu harus kamu menangkan. Abe angka inang, ablok ma na sabiar be. Mangolu ma ho di bagasan pandonganion ni Debata. Hujaha ma jo di hita, apapun yang membuat kita tidak takut menyertai kita, Tuhan menyertai kita, Tuhan ada di pihak kita, siapakah melawan kita? Roma 8. Ndang adong na boi mangalo. Saleleng Debata donganta. Na paduahon, jangan bimbang. Jangan ragu. Jalani dengan baik. Yesaya 41 ayat 10, "Janganlah takut sebab Aku menyertai engkau. Janganlah bimbang sebab Aku ini Allahmu. Aku akan meneguhkan, bahkan menolong engkau. Aku akan memegang engkau dengan tangan kanan-Ku dengan kemenangan." Nga be, boasa pola ragu be? Ai angkon toguon ni Debata do ho dohot tangan siamunna i. Alani marhamonangan ma hita. Isi ma hulala jamita na taon-taon. Borhat ma. Jangkon ma Jesus na tubu i. Ibana do donganmu di bagasan ngolu on. Milikilah hati yang tulus. Sekalipun dunia ini godang na so cocok tu roham, ndang gabe alasan i di ho untuk mencemari, untuk melukai, untuk mencemarkan nama baik siapapun. Dengan ketulusan hatimu, masa depanmu pun akan dijamin oleh Tuhan. Alani mardalan ma ho, Debata ma mandongani, Debata ma mangurupi ho di bagasan ngolum, jala ingot ma, hiduplah berdasarkan kebenaran firman Tuhan. Amen. Martangiang ma hita. Jahowa, di bagasan Jesus, mauliate Tuhan di hataM naung manungguli hami marhite pengalaman ni haporseaon ni si Josep. Dia boleh kecewa dengan hidup, tidak seperti yang dia bayangkan. Alai boi do dipatuduhon ibana sikap terbaik, habonaron ni roha, hati yang tulus. Biarlah ini yang kami miliki, biarlah ini yang tertanam dalam diri kami. Lumobi di las ni rohanami di parpunguan bodari on di hatutubuM. Ingkon parroha na bonar hami. Kami harus memiliki hati yang tulus. Sebab dengan hati yang tulus itulah citra diri kami terjaga. Ajar kami juga, Tuhan, untuk selalu menjalani kehidupan ini berdasarkan kebenaran firman Tuhan. HataM do na paingothon si Josep, gabe boi dibaen ibana sikap na lebih baik. Paloas ma hataMi, Tuhan, na mangolu di bagasan ngolunami siganup ari, na torus gabe hangoluannami. Biarlah firman Tuhan yang menjadi kehidupan kami, sehingga jalan kami pun menjadi lurus. Dan kami yakin, dengan penyertaan Tuhan, kami akan menjalani kehidupan kami dengan baik. Kami tidak takut, kami tidak bimbang, tapi Tuhan akan membawa kami kepada kemenangan. I ma tandana naung ro Ho mandapothon hami. I ma tandana Debata na ro i, Debata Immanuel, donganta ma Debata, Allah yang menyertai. Raphon Ho ma hami saluhutna ruas ni huriaM on mandalani parngoluonnami. Kami akan kuat berdasarkan penyertaan Tuhan. Asi ma rohaM, boanonnami ma las ni roha on tu bagasnami be, sehingga kami mampu menunjukkan sikap terbaik, di mana Tuhan adalah Tuhan yang selalu menyertai kami. Antong raphon Ho ma hami, raphon Ho ma nang angka parhalado ni huria, nang di Minggu marsogot pe, di pesta Natal parjolo, Ho ma na mangkorasi, Ho ma tongtong na manogunogu mangingani parsaorannami. Marsangap ma Ho Tuhan, di bagasan Jesus Kristus naung tubu i. Amen.